Sakantinan pringnam. Pringnam. Programo donsogimin gita somai baditaba minitrang badeangengaha. An·chingni olakkianiko an·ching a·bachengna. Ia namgipa pringna aro ia pringko man·anina tanggipa Isolko mitelbea. Isolni ka·saani gimin an·ching indakgipa namgipa pringo olakkianirangko an·ching man·enga. An·ching Isolko mitelna kra chong·mota. Ia somaini bako an·ching namgipa Isolni kattarangko poraina. Gitrang number 24, pod 3-ko anga poraina. Jihovani a·brona sawa doanggen, aro uni rongtalgipa biapo sawa chadenggen? Namgipa Isolni kattarang sakantina patiani ong·china. An·ching Isolo bi·na aro mitelna. Gitel, namgipa pringna, ia somaina, biapna nang·ko mitelbea. Wal gimikni bako Gitel chinga, nang·ni